Natabuela runa llaktakunapak sumak kawsay. Imashnalla, imashnalla kapankichik, mashikukuna. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Hatuntaki llaktapi kanakupanchik. Kay llaktakuka sakiripan Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Natabuela runa llaktakuna, paykuna hatun tantarita paktachishpa kanakupan, takikunata rikuchishpa, tushuykunata. Kay rikuchikukunapi paktalla, paktalla katinakupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay. La vida de las comunidades. Su servidor, quien les habla, Achik Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Atuntaqui. Atuntaqui queda en la provincia de Imbabura del Ecuador, para todo el mundo. El pueblo Natabuela han organizado en las comunidades el encuentro, donde se realiza danza, música. Ñukanchikpash alli, alli imashinami ñukanchikpash kay pueblo kichwa Imantag kitillimantami shamupashkanchik sumak takikukunawan kikinkunata kumpashpa kapankapa. Agradecemos por la invitación acá a este evento tan importante, tan especial de encuentros del pueblo kichwa Imbabura. Venimos representando al pueblo kichwa Imantag desde la parroquia de Imantag y venimos nosotros a deleitar de unas lindas canciones para poder acompañar, para poder alegrar esta tarde. Yupaychani tukuykunawan, shinami kallarishpa kapanchik. Shinapacha mashi Miguel Chávez, Mushuk Pakarita ñawpaman pushak nishpa kaparka. Pachamamata yupaychashpa, Pachamamitami sumak ushaykukunata karan tukuykunaman, tukuy kawsakkunaman, ashtawankari ñukanchik mutsurishkakunapi Pachamamitakuka ushaykukunata sakiripan, kawsaytapash sakipan, mashikukuna. Shinami kay pachakunapika ashtawankari ñukanchik kawsaykunapa hatun ministishkakuna yaku mamita, allpa mamita, inti taytiku, shinallatak urku mamitakupash yakuwan, yakukutapash karapan. Chay kashkamantami yupaychanchik yaku mamitata, inti taytikuta, allpa mamitata, wayra taytikuta, sumakta kawsachishpa. ¿Dónde estamos, Imbabura? Dice. ¿Dónde está aquí Natabuela? ¿Dónde estamos, Cotacachi? Natabuela. Dice. ¿Dónde están los hombres? Agradecemos a todos. Sí, debemos de estar alegres en este momento, ¿no es cierto?, de encuentro de Kichwa Imbabura. Yupaychani tukuykunawan, yupaychani tukuykunawan. Shinami katishpa kakripanchik sumak takikukunawan, kushichinkapa kikinkukunata. De igual manera, vamos a continuar con nuestra presentación deleitando con estas hermosas canciones. Shinapacha, Mushuk Pakari, Imantag runa llaktamanta, kikin shimikunawan. Y esto dice, trigo ukupi. Trigo. Un fuerte aplauso para ustedes, con cariño. Shinapacha, tantanakushpa taki Mushuk Pakari Imantag llaktamanta kashna kushichiparka.